Sedok. Tay, tay, ini satu lang. Lihat nih. Ini buh, ah. Kamera buh sa tay. Orang tahu gak nanti. Tui yang buh na tu namen. Kon biă ang tu. Ñu păt kơ ƀô̆ ñu pơnăm. Kon dua čô tơ. Anai yang bơ đăk ngai tay. Yang rau găk. Amai. Hăng čô dôm pluh păt thŭn anai. Čô 2008, 2012. Čăn amai, amai sa đi. Đăk anai. Rau. Anai tơ, thơ biă đi. Čăn anai. Čĕ čang mơ̆n ñu pơ mơ̆ anai anai. Bơ bơ jĕt ruh mơ̆n jơ̆ng jơ̆ng sang, jĕl bơ bơ ruh. Jăt lăk mơ̆n. Mơ̆n anai jăt. Wah, anai pă anai thơ, jum mơ̆ng thơ, buh. Mơ̆n ƀing hai buh ƀen anai. Buh sang kơ ƀe. Biă lah ƀah kŏk kơ. Kơ ñu lĕ kơ ñu plei añ anai, yang tahet anai. Plei, plei. Plei ƀing kơ yum anai. Hah? Plei ƀing kơ yum anai. Hah? Kơ yum. Hah, plei tơrbak ƀuh, kơ ngŏ kơ sah. Kơ lơ̆m krŏ hăn. Tahet anai. Kơ anai kơ lơ̆m krŏ hăn. Ih, hă ta lơ̆m. Buh, anai čĕ ñu ƀu buh lagi. Čăm yơh anai, ñu mă, tak hei. Teng biao teng brêk. Yơh anai, pluh thŭn tơ ñu ƀu brơi gleh yơh anai. Kon dua čô jên ñu anai. Đây, nhìn lại đây đi. Mì. Mì hên cái chơ nó bưng mì gai bơ đi mút. Nó có lẽ dơ đâm xe tàu lượt, vì xe trong hòn.